Qucillgaq. Igartek Agnes Apurin Kairaiuak, Sophie Aangaarraaq Shield. Pilinguarta Agnes Apurin Kairaiuak. Computer-akun pilinguarta Carol Cikutaraq Sparck. Una qucillgaq makiiraluni ayakatartuq. Quletmun teng'uq qavlugni mayungqalukek. Kiarrluni tangertuq qugyuk kan'a qasperturluni. Qayagpagaa, "Qugyuuk, nauwa imkut qiut?" Qugyuum kiugaa, "Qamaani qemim qacarnerani uitaut." Qucillgaq ataam ayagtuq. Ayainanermini qanganarmek qavlunalriamek tangertuq. Qanganaq aptaa, "Qanganaaq, nauwa imkut qiut?" Qanganaam qanqumsaarluni kiugaa, "Kuigem qagatiini uitaut qikertami." Qucillgaam quyarraarluku ayagtuq. Maaten qikertamun tekituq qiutaunani. Qiutailan cali tengluni qemim qacarneranun ayagtuq. Maaten cali qemim qacarneranun tekituq qiutaunani. Tua-i-llu qucillgaq qaciuallagtuq qalervagluni-llu. This video was made with the written consent of the Lower Kuskokwim School District. Quyana tangvagluci.